Aqdui-aq yawdaef daef-eu tsawrhaq, mirtsaq tanqkhawr khoertav daef nar arjeuq arca gha baw-a. Arjeuq arca aqjeq mirnae baw-eu laer nar, Aqkaqzaq yawdaef daef-eu arjeuq arca, yawqha arjeuq, yawqha arca maqsiq nya-euq nar, dawrgaq laer garkur, lafbuizaq hawq arjeuq arca baw, aqjeq hawq arjeuq arca baw. Aqjeq mirnae lafbuizaq arjeuq arca baw nar, shaeq yaq shaeq lir shaeq khaq laer baw-a. Arnar, Aqkaqzaq aqjeq mirnae mawr-awq, yawqghoeq jawqjawr jawqshanr laer baw nga. Teumirnae tsuif nar, yawdaef daef nar tsuif-anr hmq-aq, yawqha keuvni siqnya-aq, yawmuiq mae. Aer-awq maqsiqnya yurjawr taef-a. Maqsiqnya jawr nar hawq dzaw taef-aer nae, yawqha tsuif hmq-aq, uicuiv dzawgeuf-aq yawmuiq mae. Aqjeq shardzawq ni, irtsav-eu zaq, irshawr, armyav jeuq armyav ca byan ir-euq, yaqkov, armyav jeuq arca byan ir-euq aeq-eu lof dur-eu lof-aer, aqduimaf yawdaef daef-eu teu, tsuif-ir nae baelar, tsuif-ir nae ghawq ir-euq laer maqngeur nar, tsuif aer-eu tiqjeq-aq, arnar ngar tsuif guir laer laeqhmq taq-euq heu-aq, khoerpav, mqmaq awqshir shirdiv shirdiv daef nae-euq daef kar lef laer noeq-eu. Arnar, nymq-mr tsuif guir heu ngaq nae guidanq bae mir-anr oftaq ler ma. Aqjeq mirnae tsuif guir teu oftaq ler-aer nar, tsuifteq tsuifdav ghaq-eu aqkar dawq-aq, tsuifteq tsuifdav ghaq-eu aqkar dawq. Aqjeq mirnae nar, tiq nyiq smr oeq laer guir nae arpaq 100 gui keuv-awr, 100 gui keuv-eu nar, tiq laer tanqpov-awr gui khof lef ni kur-aq, tsuifteq tsuifdav ghaq de. Ni jeq kur maqngeur-a. Ngar aer mar-eu tiqdawq sanqpov maqtmr nar, dawqshiq dawq oer sheu ka maqkov. Tiqkhaeq dzardzaq sanqpov maqtmr nar, maqtsiq nar, dzarkuir dzarmaer maqsiq aer-eu lof-aer, aqjeq mirnae tsuifteq tsuifdav heu aernar-aq, khoerbav lekeuv-awr ghawrgar nae nar, heugar gaq khof kar lef-eu teu-aq, tsuifteq tsuifdav ghaq-eu laer kur-eu. Tsuifteq tsuifdav ghaq-eu nar, 100, tiq ir nae gui nae 100 gui keuv-awr, 100 nae tiq-anr gui keuv lef nya-eu. Dzaw sher nawmaf armyaq jawr le. Gui-aq gui nya mae. Gui nya nae nar, 100 gui keuv nae tiq laer of keuv ler lof-aer, nymq-mr ngar teugar ngaq nae ardanq bae mir teugar of keuv le ma de. Teugar of keuv ler nae tiqtiv tiqtiv-aer teu ngae, nawmaf-anr japuq naeq jamawr naeq ma. Arlawr, ngar tsuif guir-eu nar, uiqnan anr tsuif guir nar arhu-aq, lawr tsuif guir nae jawr ngae-aq, tsuif daef teu maqgui khmq laer aer-eu nga. Tsuif daef laer aernar, nymq-mr ngar gui naeq ma. Tsuif daef aernar, tsawrhaq shirler-eu, nartan taeq-eu, shiq nan daef nya-eu. Shiq nan daef khoernar, tsuif daef aqjeq mir, shiq daef aqjeq mirnae gha daef-eu laer nar, tsawrhaq tiq ghaq maqdur lawr lawr, yawshaq daef, smrmuiq daef, smrmuiq aqda, khoer maqbi shir tsaevler-eu, aqjeq mirnae maqbi shir ler nar, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo maqjawr nar-aq, nuipaw nuigar ir-euq maqjawr nar-aq, bi of ma, bi of mir lar ni, of mir lar nar, aqyawfmaf-euq arhu nar pyurpanq shurpanq aernar-aq, nymq-mr lawr tavnav kar laer tov maqbaw. Mirtsaq duqpanq, mirtsaq duqpanq khoer bi maeqnaeq-eu, urgar gar duqpanq taq maqsiq laer bi maeqnaeq-eu, shiq daef laer kur nga. Tsuif daef tanq nar arhu-aq maqjuq coer-eu laer tsawrmawq maqngeur nar, tsawrmawq nga laer kharngeur jir ni siqnya maqngeur nya. Arnar-aq teu, aqyawf nuima khanq-anr daeq taef-aer nae, shiq daef teu gui ghae nar, shiq nan daef, shiq nan daef nar zaqmiq zaqyo of mir lar-awr, oeqpaq oeqma of mir lar nar, tsawrpanq khoergar gar panq taq le de laer, aqyawf ha khoerlof-aer aernaeq-eu nga. Huiqdui dui-eu, Aqkaqzaq yawdaef daef nar, shiq daef teu, shiq daef, tsuif daef teu gui nar, Mqmaq Mqpar, Mqmaq Mqsar laer gaq de. Mqmaq Mqshir, Shirdiv daef, Shirdiv Lovjav daef, Lovjav Teuqleuv daef, Teuqleuv Duqmir daef, Duqmir Janrja daef, Janrja ja daef. Laer oe ka nga. Heu nar, arhu-aq, maqyuq coer-aq, nymq-mr nar, Miqyaer zaq ma. Aqdui-aq, aerkhawf Miqyaer zaq nga laer-aq, tsuif heu-aq, teuba nae lartaq-euq mirnae, yawqha yawqha ghawq-ir pav-ir khawf yawqha tsuif keuvle keuv-a. Javmyawf myavshuir shuir nya tsuif guir nar, tsawrmyanr aqma aqda tsawrmyanr nar, heugar nae nar, daqoq uirlanq tsuif-ir dov-ir ma. Nymq-mr ngar daqoq uirlanq tsuif-eu heugar bae gui nar-aq, Ovnoq heugar-anr khoerbar gui keuv lef-aer nae, nymq-mr aqduimaf yawdaef daef-eu heuzir bae gui keuv-awr, teugar oftaq le ma de. Teugar oftaq le-awr mirtsa ngar jamaeq dav ma. Tiqjeq maq ngeur-a. Nymq-mr ardanq aqjox bae-awr arsaq aqjox saq nya laer, nawmaf yawqghaq nav-awq. Sharnoeq haw, ngar bae nar-aq, daqoq uirlanq tsuif teughaq ter bae lar ma arlawq. Tanr nae tsaf le ma. Teugar gui tsaf lef-aer nae, jadae-anr gui danqbae-aer nae, jadae-anr gui saq kar lef-a nar-aq, aqtsuif tsuif tsuif dav laer kur-aq, teugar bae of keuvler nae mirtsa ngar bif khawf naeq ma. Ngar bi pav naeq ma. Aqdui, jadae, daezor, zorkhanq, khanqlanq, lanqdor, dormaw, mawgaq, gardzanr, zanr mq, mqmaq, mqghanr, ghanr noeq, noeq ghawq, ghawq tor, tor ma, ma zanr, zanr daef, daef bae, bae smr, smrmir or, smrmir or, or tsuif le, tsuif le zm, zm mawq yaer, mawq yaer cav, cav tiqsiq, tiqsiq lir, lir pawq bae, pawq bae uv, uv noeqzaq, noeqzaq tsawr, tsawr mawq oer, mawq oer deq, deq pawqpanq, pawqpanq mawr, mawr pawqtan, pawqpan jeq, jeq caev laev, laev lmr bawr, bawr mawq pov. Aernar heugar bae-aq, ngar ir maq siq jir nya. Tser maernmr ghawq-ar aqjeq. Aer-awq maq siq jir nya nga laer-aq, tiqgar tiqghaq-aer jawrnmq-eu deuq jawr nga. Manqpov laer ir nar, manqpov ghoer, manqpov zaq, manqpov tir, manqpov shanr, manqpov ghoer, manqpov tov, manqpov shav, ngar-awq maq siq jir nya. Taeqdov lor ghawq ir aqjeq. Arnar aqjeq mirnae mawr-awq. Ngar guir lef ma de, ngaq da-euq tseuf ngar manqpov aqguq mirnae tanq-anr larkeuv nar, tser maernmr ghawq-ir ngaq laer nymq-mr awvlawv janaeq ma. Manqpov shanr shanr yur, yur loer ler ceu, heugar bae ghawq ir-aq ler ceu gov nar, manqpov shanr paw le-aq, manqpov shanr shanr yur, yur jeuq jeuq paeq paeq tov tov sar, sar beuq beuq can can zeur zeur baw baw beuq beuq civ civ ir iqpar pi tov, pi tsof nar tsof smr laer tiq laf ma par ghawq-aer-aq, tsof smr smr dui dui tseur tseur myav myav deuq ghaq sanr-anr, teugar lekeuv nar ngar ghaq sanr guf-a. Kharnar nyoqzan tanr ghawq-ir, kharnar lafdui lafdev tanr ghawq-ir, yawrgaq tanr ghawq-ir, manqdov manqsan teugar bae ghawq-ir-aq de. Ngaq-awr tmq lof-aer teugar yawmyaq laf ghawq-ir-aq, kharnar ngar-aq, ghaqsanr-aq, ghaqsanr sarmuiq muiqgov ghovceuq ceuq nyanr nyanr saer, saer shawr, shawrzae ngaq da, nar shawrzae aqli zae ghaq ngaq-anr teumirnae tsuif guir teu, tsuif teu-aq dzawgeuf-awq aernar, naef saqdaq ir mq ngeur, tiqjeq ir mq ngeur-a. Yawqha aqma aqda tsawrmyanr kurkur lar-eu taef mirnae, aqjeq guq nar aqjeq guq taeq tanr siqlar mirnae, aqdui lor-a. Arnar, ngaq tsuif-aq, ngaq da shawrzae bae guikeuv-awr nae ngar zaeqzaq mirnae gui ghaq ma de. Arnar ngar ngaqma tsuif par gui-a. Ngaqma-euq zaq mirnae ngar ngaq da zaq taef meuq-anr beu. Aqda-euq zaq nar aqma zaq laer nyiq ghaq-eu ghaer nae-euq zaq mirnae, ngar aqma tsuif par gui ma. Ngaq da tsuif-aq manqpov shanr ler, ler nar, ngaqma tsuif-aq manqpov tir laer ir-aq, manqpov tir, tirshar byov, byov ma dzanr, dzanr lmr, khoerba-euq Can-anr, aqyawfmaf saqlar miqliq kar keuvni dawrtawr jawrjawr-aer can-eu lafbui meuq-eu jawr aryoeq laer kur taq-a nar janrluf guq le jer. Arnar, janrjeuq, jeuqghoeq jeuqjawr taeq tanrcaeq-aq, jeuqghoeq jeuqjawr. Arnar tanrcaeq teu urnov janaeq ma. Jeuqghoeq ghoeqdzer dzer yae, yae jof jof byan byan laeq, byan laeq laeq nyir, nyir shar shar zir tanrghawq-aer mae. Arnar, byan laeq teu paw ir, arnar laeq zan zan ce, ce ganr, ganr buiq, buiqzeur, sarpoeq, lozae, pu byeu, byeu gaq, byeu tser, byeu tu, byeu khov, tanrhawq myav ghawq-a. Arnar, byeu gaq gaq caer caer zir zir khawv khawv caev caev mar, sar dzoq, dzoq dzoeq, dzoeq khoer-eu aqbur aqjeq ngaqma, gaq caer ma. Teumirnae aqghoe smq maer tsuif siqnya-awr tsawrhaq le nga. Aqjeq mirnae aqghoe smq maer tsuif laer nar, aqghoe smq maer tsuif teu-aq, arcav paf nae maqpaf nya. Arhu-aq laq, nymq-mr arnyaf Miqyaer, Miqyaer-anr sarkhof muiqdzaeq nga laer, Miqyaer-anr sarkhof tawqler nga laer mawrnar-aq, lawrkiq geuf-eu dzaeq nae-aq, aqghoe smq maer tsuif teu tsuif nar-aq, aqghoe smq maer tsuif dui nar, arcav jawr paftaq-awq shaq laer puir le. Arhu zir lawr, arhu, aqma da dawq daq daq lawr, poeqlawr dawq tmr nar dama dawq daq-aer, gaq caer, caer zir, zir khawv, khawv caev, caev mar, sar dzoeq, dzoeq dzoeq, dzoeq khoer, arnar ngaqma sarle paw myanr nga. Ngaqma sarkeuv laer, sarkeuv aqli mirnae, tsuif teu aqjeq mirnae teu baqba-aer tov mir aqjox gui la laer maqnoeq-a. Ngar ngaqma-awq, ngaqda taqhuiq lawr ngaqma-awq taqhuiq beu. Ngaqma-anr taqhuiq mirnae ngaqma tsuif-awq bisiq nya mawf nya laer gui-eu ma. Arnar, ngaqma-euq tsuif teulof mae. Arnar teugar nae nar, mawqpov shanr, mawqpov tir, mawqpov ghoer, tser maernmr-euq ghawq ir-euq jav laer mirnae tanr nae of kar ir ma. Ba, uqsoer ngaq nae guidanq bae mir of kar ma. Mawqpov bawr mawqpov boeqsoe laer nymrcir laf jeq le nymr tanqjeq jeq tanqpanq maqoer jeq tsawrmawq oer uv nymq zaq pawqdaef ur. Tiqsiq lir cav tiqsiq mawq-aer cav dzoq mawq-aer teuq le dzoq or teuq le smrmir or. Bae smr daef bae yawr daef ma yawr tor ma ur tor noeq ur. Ghanrnaeq uq ghanr janr uq gar janr. Dormawr, dormawr lanqdor kanqlanq, zorkanq daezor, tiq nyiq gui-eu, tiq ir nae gui dar lef nae tiq yar bae gui keuv nae of le lof-aer, khoerba gui keuv lef nae of keuv le, tiq dar laer nar-eu aer mae. Arnar, jadae daezor, zorkanq kanqlanq, lanqdor dormawr mawrgaq gar janr laer nar, daqoq uirlanq tsuif laer kur la aqnyir-or. Daqoq uirlanq tsuif-eu nar aqcawq pirma. Daef tor-eu jeqgawv lawqsaer-euq deuq, daqoq uirlanq tsuif-eu maqsiq nya nar, jeqgawv lawqsaer nya, jeqgawv lawqsaer nya. Heu, daqoq uirlanq tsuif maqsiq nya nar, arnar, ghanrnaeq, mqmaq mqghanr, ghanrnaeq naeq ghawq khawf tor tor ma ma zawr, zawr daef daef bae bae smrmir-or. Heu nar gardanr tsuif laer kur-eu aqnyir-or. Uqma uqghanr tsuif, gardanr tsuif, gardanr tsuif uqma uqghanr tsuif heu siqnya nar, arhu Sanqpaq Yeqsur maqdzoeq le-euq khoer naef khar, naef muir naef caer shaq ghaq lar, aqjeq lar nae aqjeq ghae-euq khawf, sanqkhav maqanr yawqha tiq ghaq taef-aer, arbui tiq kanr taef-aer lanrcuf nae yufpeuq-eu, khaqloe boe urler nae yufpeuq-eu, aqjeq mirnae mawr, naef arhu-aq naef lar mir guv, naef maqlar nya-eu, heu, ornoq ngar ja keuvle ma. Naef maqlar nya-euq ngaq uqma uqghanr tsuif heu, tsuif ghaq shaw-euq nar, heu nar, uqma uqghanr tsuif aer nga laer gardanr tsuif, aqyawf nmr, heu nar-aq, ja ghaq tiq hmq laer, arhu-aq, yawdaef daef nar, uicuiv nuinoeq dov-awr tsawrganr dov nar uqma uqghanr tsuif heu, dzaw nmr, heu dzaw nar-aq sanqkhav maqanr cae yawqha cae taef-awr jav peuq. Aqloq maqbi-awq. Yawqha taef taef ur nae jawr peuq-eu tiq ghaq-ir tiqjeq maqngeur. Aqjeq mirnae maqghae nya laer nar, teumyav ghaq-eu ghaqshar taq-eu nga ghaq. Ghaqshar taq-awr nae teumyav ghaq-eu, tsuif guiq nae tsuif dav ghaq nar, khoerngae pov-aq, maqghae nya nga. Arnar, teu gardanr tsuif jir maqoeq. Arnar, gardanr tsuif jir nar, daef bae bae smr, smrmir or. Smrmir or, or teq le, teq le jm, jm mawq yaer, mawq yaer tsav, tsav teq siq, teq siq lir, lir pawq bae, pawq bae uv, uv nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr mawq oer, mawq oer jeq, jeq tanqpanq. Jeq tanqpanq-anr lekeuv ma lawr. Jeq tanqpanq-anr lekeuv-euq nar, tsuif heu huiq duidui-eu, aqjeq mirnae heu huiq duidui nae nar, arhu lawrtsuif ngae-aq, heu maqsiq nya nar pu maqtsov nya. Aqjeq mirnae pu maqtsov nya-eu laer nar, smrmir or nae tanqpanq-anr guikeuv heu maqsiq nya nar pu maqtsov nya-euq. Hor, nymr-aq Miqyaer zaq beu tsov nya myav aer nga. Nymr-aq Miqyaer zaq ngeur mae. Arhu-aq maqngeur-a. Aqjeq hawq, yawqha tawq yawqha zanr, yawqha geuf-eu yawqha-euq yawqjeq, zanr-aq yawqha zanr yawqha baw-euq mirnae, arhu-aq zanr teu Yeqsur Kali ghanr maqdov lar, khofdawq ghanr maqdov lar-euq mirnae, lawrtsuif ghanr mirnae pu maqtsov nya. Aqjeq mirnae maqtsov nya-euq laer nar, smrmir or nae tanqpanq-anr guikeuv laf-awr, tsawrhaq ghaq duqpanq jav. Tsawrhaq aqjeq mirnae duqpanq laer nar, pudae shirlar-euq nar, zaqsiq tsawrganr byan-anr taef shir laer maqjav. Maqsiq nya-eu aqdzawq argan taef shir laer maqjav. Siqnya-awr tsawrhaq shir, maqsiq nya-awr tsawrhaq shir. Tsawr doer deuq-eu zaqnyiq pu ma. Jeq doer deuq-eu lavshav lawrlaq laer aertaq-euq mirnae, pu tsov laer ghae nar, tsawryaef tsawrga, zanrdawq khofdawq maqsiq nya-eu, yawqha-euq tsuif maqsiq nya-eu dawrgaq hawq jawr nga. Dawrgaq jawrle-euq nar, arhu-aq tsuif maqsiq nya-euq nar, aqcawq lmqbymr bae maqbi taf-awr lmqbymr bae maqduqpanq ir khof mirnae, arnar khoerlof gharduq shirlar nar, tsuif maqsiq nya lor. Teujeq paeq-awr lawr maqsiq nya lor. Tiqghaq siqnya-anr maqjawr-iq, aqma aqda maqbaw-aer, moercoeq maernmr dawrcan dawrle-aer shir ngaq aernar, pudae maqbi byavlar mawf-euq mirnae, arhu-aq, ghanr sanrkhof banq ir nar pudae byavlar. Aqkuir aqghaq hoeq ni, aqkuir dar-or laer tsaefni pyeuflar nga. Ghanr sanrkhof lavlaeq nar, nymq-mr Kalizaq geuf nae maqlaeq ir-a-iq, maqtsaq ir-a-iq, khoer jir maqngeur-a. Miqyaer bae maqlavbanq nya. Maqngeur nar Kalizaq geuf laer Miqyaer bae lavbanq nya mae-or, maqlavbanq nya. Tanqduq-aq, khoerngae jir lawrcif naef bae janrnaeq geuf taq mirnae naef maqlavbanq nya. Khoerlof dur mae tiqkawv mae. Arnyaf nar, smrmir or nae gui-awr maqsiq nya-awr tsawrhaq-anr khoergar nar, pu-anr lanqle nga lawr, pu lanq laer daeqlaef-awr, pu-anr jeuqle nga lawr, pu jeuq, yawjeq majeq jale. Khoerlof daeqlaef-awr nae, khoerlof gharduq panq. Arnar teu nar, tiqjeq-ir, ghaqciv muiqdui, aqghaq maqhoeq, aqkuir maqtsaef nar, ghaqciv dui, aqghaq hoeqlar, aqkuir tsaeflar nar, tiqjeq-aq ghanr sanrkhof lavbanq mirnae mae. Khoermirnae, pu muiq zarzir tsov, dae muiq zarzir janr laer aer nar, tanqmuiq aerlar. Pu-aq, uiqnan tsov-awr uiqnan byaerdzae-aer jeq maqngeur mirnae, arnyaf Yeqsur Kali geuf-awq. Yeqsur bae ghaq maqshar. Yeqsur bae lafjeuq maqjeuq nar, arnyaf tiqnan maqdaef nya-a. Arhu-aq, teugar maqjeuq, teugar bae ghaq maqshar-euq nar, maqdaef nya-a mirnae tov pyeuflar. Khoermirnae, taqhuiq nae tsuif teu-aq, tiqpmq-anr tsawrkhav dav aqjeq teuler-awq. Smr ghaq teu siqnya nae pu ghaq tsov-euq mae. Tsuif teu, tsuif teu maqawf-a. Arhu-aq, nar nymq-mr jir maqawf-a. Yawqha arjeuq arca, yawqha-euq yawdaef daefle-euq teu, khoerpav uqsoer ngaq nae guidanq bae gaq nae, aqdui ardov dov le keuv nya-eu. Nar, tanqpanq laer aer-eu, tanqpanq yaqyar aqma teu khof pi ghanr pi tsawrhaq lawr hawr-eu nga. Aqjeq-awq tanqpanq-anr daeflaef nar geufnya-eu bo. Aqjeq mirnae toq, tanqpanq zaqyar aqma laer nar, tanqpanq nar, shiqyar aqma, shiqyar aqma de. Nuijeq nuijaer jeuqle-eu nar, nuijeq nuijaer zaq baw nae nar, tanqpanq ma, tanqpanq teughaq-anr mqbaw mir nya. Aqjeq mirnae maqbaw mir-a, tanqpanq shiqyar aqma, mawq-ir shiq juq paeq-aq, shiq ghaq maqngeur shiq juq, shiq ghaq maqngeur shiq yar, ngar aer mar naeq nya. Maqngeur nar tanqpanq zaqyar aqma laer mqshar kur-a. Aqkuir-awq tanqnaeq ghawq-ir, lafbuiq-awq tanqnaeq ghawq-ir, tanqnaeq ghawq-ir nae arnyaf yawqha tiq yawqha ngeur-ir, maqgui nya nga laer mur-anr nar, yir jir tanqpanq tanqnaeq ghawq-ir nga. Tanqpanq zaqyar aqma, teu tiq ghaq dovlar nae, tanqpanq teu, tanqpanq zaqyar aqma aernar, tsawrhaq taef-aer baw-euq maqngeur-a. Naef jir tanqpanq baw-euq mae. Poeqlawr dawqtmr darma dawqdaq, ngar siqnya nae aer-eu maqngeur. Aqma aqda nae aqpoeq aqbawr zir nae dawqdaq daq kar lef jav-eu khoermirnae, ngar heulof ja keuv ma. Ngar lof ja keuv jir yawmyaq mqjawr paq. Tanqpanq zaqyar aqma aer teu nar, tsawrhaq taef-ir maqnga de. Naef jir tanqpanq baw, tanqpanq baw-eu laer aernar, aqjeq mirnae laer aernar, ngar mawrnuiv mawr, ngar siqnya maqngeur. Poeqlawr tser tsuif, daqlawr tser zuir, poeqlawr dawqtmr darma dawqdaq, aqdui haq-anr keuvle nae aqdui ghaq daqyaf-euq mirnae, aqjeq mirnae aernar, tanqpanq-anr aqma teughaq, tanqpanq teughaq, narkhan aqcoer shiq pyawq tsof maqjaer naef le nar, aqma-or, coer dawrle laer nar, narkhan paw sheu pyawr, narkhan aqcoer shiq pyawq tsof nar naef coer. Aqma-or laer, tsawrhaq aqcoer dawrle aernar, miqshuir aqcoer nyiq pyawq tsof nar, tsawrhaq aqcoer dawrle-or dawr-or, dawr, jawrjawr jawr nar, aqyawfmaf tiqjeq tirjeq tov siqler nga lawr. Tov siqler nar, aqma heu-aq maqgeuf nya nga. Saef ma laer aernaeq nga. Saef ma. Aqjeq mirnae saef-eu laer nar, naef aqcoer shardawr-ir nar, narkhan aqcoer tsof, naef aqcoer, miqshuir nyiq pyawq, tsawrhaq aqcoer, iqnan ku tsawrhaq aqcoer, nyiq coer tsof taef-eu, lof bi dawr nar, aqyawfmaf saef nga. Saef-awr nae, jov lafov dzer taer duq panq-awr, jov laftav dzer nar bimawr nae, eu laer aer-eu nga. Dawqnaq naq-euq nga. Miqshuir, narkhan aqcoer shiq pyawq, naef paw pyawr nar, naef yaq, naef duq panq-ir. Narkhan aqcoer nyiq pyawq tsof-eu, tsawrhaq paw pyawr nar, tsawrhaq duq laer aernaeq. Arnav tov aernaeq nar, aqyawfmaf tiq ghaq taq haw-ir de. Tiq ghaq lor le nae smr shawq keuv-aer nar haw-ir ma laer naeq nar, nyiq shawq keuvler nae-aq, tsawrhaq beu tov ngar nae maqsar-eu mirnae, tsawrhaq ler nae hawr nae naef paw shir pyawr taq nga jer. Aqcoer shiq coer tsof-eu narkhan, or laer, geufnya nga laf heu aernae, aqcoer nyiq pyawq tsof-eu tsawrhaq paw ngawq pyawr yaf, ngawq pyawr, heu-aq, maqgeuf nya nga aernae tsawrhaq nae ngawq pyawr nae, tsawrhaq nae-euq, aqcoer nyiq pyawq tsof-eu tsawrhaq paw ngawq pyawr nae, of le nga. Of le-awr nae, ar laer aryaq keuvlar mya, arlawr keuvlar mya, smr cawq byanlar nar, naef kur-ir nga. Hawler ma. Naef nar hawler jeq mae, hawler jeq. Gar hawler mae. Naef naeq-aer le nga. Le nar-aq, aqcoer nyiq pyawq tsof-eu, miqshuir, tsawrhaq paw ngawq pyawr-a. Jer, ngar-awq maqmawr ngaq teu, pyawr-a laer ngar-awq maqaer nya. Pyawr-a jer, poeqlawr dawqtmr darma dawqdaq, arhu aqpoeq aqbawr zir nae dawqdaq daq-euq ngaq-anr janaeq daq-eu. Tsawrnar, naef mqbi duq, naef mqbi yaq, heu-aq, tsawrhaq aqma nga lawr. Tsawrhaq duq le, naef aqma maqngeur-a laer aernaeq nar, naef khoerlof par aer-a jer. Ngamaf-ir bi taflaf-awq. Ngamaf-ir bi galaf-awq. Eu, garnya taef-a, garnya taef-a, tafnya taef-a, tafnya taef-a. Tsawrhaq tov aernaeq-a. Tov aernaeq nar, nymq-mr arhu-euq dawq nar maqyawq-a laer kur. Tsawrhaq duqpanq-anr maqde, aqyuif aqnyir kharjawr mir-anr, aqcawq jeq gawrlawq saer nae, aqnyoq yaq-awr yawmuir par tanqpanq-anr keuvni, boermawf naef tor tor nae daef bif keuv-aq nar, pucawq daecawq kharjawr kur uiq nae doq-ir nga lawr. Harnar, aqyawfmaf yaq-eu keuvlar ma laer aernar, naef nyo taer uiqlaf, naef yar taer uiqlaf, ghaqteq cirghaq khaqtsaev taer uiqlaf nga. Taer uiqlaf nar, tsawrhaq heulof-aer naeq nga, nawmaf jir ma lor. Jir ma. Ngamaf jir aqnyoq paftaq, aqghaq paftaq, kharjawr jeq paftaq. Paftaq-awr nae jawr nar, naqgaq kama de, nymq-mr lawr tov lavsav maqjav, nymq-mr lawr tiqbir maqjav. Arghaq, ghanr dzoeq miqma nar ghanr dzoeq tsawrhaq, coer baw naqgaq aer-eu lof-aer coer dui baw nga. Coer dui, dui yanryanr laer aer nar, anr-aer anr-aer anr-ir laer baw nu dui yanrnya myaq maqjawr-a. Coer dui baw dui laer baw mawrnya nae-aq, khoer-aq daef coer dui laer kur nu, dui laer taer baw khoer-aq, dui laer maqbaw. laer baw, coer dui baw nar de, dui yanryanr. Khoernar, tsawrhaq coer dui, tsawrhaq nae coer dui bafdov-awr ciqpov taef-aer dui yanryanr baw ngae pov-aq, hae, naeq noeq naeq ya caev byov jir, tsawrhaq cu maqngeur mirnae, ghaqteq cirghaq caev byov jir. Aqjeq aer-awq dui ngar, caev byov jir ngaq lawr laer. Nar, maqcaev byov jir nar zaq pirluf-eu, zaq uqbymq, ghaqteq uqbymq aqmur tov ghae-eu, uqma lafkhoer zaq pirluf deuq nar gar jawr-eu nga. Khoermirnae shaqbeur-ir nar, uqma lafkhoer zaq ur maqur-eu, siqnya-eu tsawrkhav aqda shaqtae nar khoerlof-eu arghaq shaqbeur-ir nar, yawdaef daef-eu zaq uqma lafkhoer anr teu maqbeuv saef khmq-aq, lawr tiq ngae, beuv saef nar, maqbeuv saef geuf-awr tiqjeq maqngeur geuf-awr, khoer byaerdzer yaf nae ghaq of ler-a. Lafdi lafluiv, arcar kuir luiv nar, armar lafbanq luiv dav-awr, muiqbeuv uqduq tanqpov baf-awr, khoerngae nan ghaq of-aer-a. Aqjeq mirnae nar, maqcaev dzeur nya-euq mirnae, aqcawq caev ngae maqcaev dzeur nya-euq mirnae, aqma tanqpanq khoerghaq-anr yaq-euq laer kurlaf. Uqbymq deuq-aq, arnar, tsawrhaq zaq nar mqbi ga taf lor, bi ga taf ma lor laer naeq nga. Tsawrhaq-anr naeq, bi taf taef, bi taf taef-a. Jeqmawr-aq mqbi taf, jeqhmq bi taf ma, jeqshiq bi taf ma. Khoermirnae, caqhmq arhu lawr ngae-aq, tsawrhaq shirlar, narlar gawrlar nae shirlar nar, lavka-eu, caqhmq, lavka, shiq, gharpyeuf ka-eu. Khoermirnae, jeqmawr-aq maqbi dzaq, jeqhmq-aq bi dzaq ma, jeqshiq bi shuv ma laer khoer aertaq-euq mirnae, boermawf-eu zaq haw, caqhmq laer aqyawf-eu lafyaeq jir bav nae, caqhmq bae laer janrjanr laer civ ka naeq nmr, shiq laer pyeuf ka naeq nmr. Khoermirnae, jeqhmq bi taf-eu, jeqshiq bi shuv-eu, gar kur nga, naeq bae-aq teu-anr bi taf laer, heulof-aer jav-eu nga. Jirjir tsawrhaq zaq yawdaef daef nar, tanqpanq nae ghawq-ir-eu, tanqpanq nae maqghawq-aq tsawrhaq maqjawr-a. Harnar, aqjeq mirnae laer aernar, naef jir tsawrhaq naeq-aer jawr-eu jeq beu noeq lar mae. Tsawrhaq jir naef naeq-aer jawr-eu jeq beu maqjawr nya, maqtaf nya. Aqjeq mirnae maqtaf nya, maqjawr nya-eu, sharsawr-awq, kalizaq deuq-or, khofdawq deuq-or, khofdawq kalizaq, miqsmq paershuir lawrcif, arnyaf maqkuiq ler nya lor, maqkuiq ler nya. Arkaq kaq shaw-aq, aqjeq mirnae ka shaw-euq nar, ngar aernaeq ma. Naef uikanr jawr yaf nar, ghaq uv byovlar-euq ma. Naef shawr tsawrhaq tiq nymr-anr mar cir ngae de. Ghaq uv byovlar nar, tsawrhaq of lar nar ghaq uv khoeq nga le. Khoeq-awr nae, maqkhoeq-awr nae. Aernaeq nar, tsawrhaq yar ngae ir nar, yargawr sheuqkhof nymr yaf byovlar-euq nga jeq. Sheuqkhof, tsawrhaq maqngar naef mqbyav dzaq jeq. Nar, tsawrhaq nae khoeq-eu hawq, naef nae kataq mir mae. Tsawrmawq aqma yar ngae ir-eu yargawr sheuqkhof nymr yaf byov-ar nga. Tsawr nae khoeq nga laer, tsawrhaq laef nga jeq. Tsawrhaq meuq-anr nar maqkhoeq-a jeq. Sheuqkhof aqmur tov ghae-aq, nar khoermirnae tiq ghaq tiq ghaq caer. Zir shawr ghaq laer tiq panq yaf-eu, ghaq civ khaqdzer laer tiq panq ur-euq nga jeq. Tov lof cae caer ghawq lar-euq nga. Zuiq shawr ghaq tiqkov ma ghanr cir-euq nga. Ghaq shawr zuiqlaq tiqkov ma ghanr cir-aer ni, zuiq shawr zuiqlaq tiqkov ma cir nar, khaqlaq aqghaq tiqkov ma cir, tov ghae ghae ghawq lar. Naef shawr tsawrhaq tiq nymr-anr ma cir, tov lof ghae ghae-aer tiq ghaq tiq ghaq cae dzaq cae dzaq-aer khawf lar. Zanrsanrkhof pav-ir, naef tawq-ar naef maqtawq, arnyaf tawq-anr naef maqtawq laer, tov ghae ghae-aer ghawq lar nae, teumirnae tsawrjawr mir-anr naef lawq tiqpov taqlar de. Naef jawr mir tsawrlawq ghoeq pov-ir ma laer aernaeq. Aqjeq mirnae aernaeq-euq laer nar, tsawrjawr mir muiqdzae khanq tsaq le. Naef jawr aqgar lo, loganq logawr de laer naeq nga. Khaqlo aqgar ganq nar aqgar-anr, mirtsaq aqgar shaq nar aqgar-anr, tsawrhaq pu tsov nar mirtsaq aqgar muiq nar aqgar laer tsov-eu mirnae, khoermirnae, naef jawr mir-anr tsawrlawq ghoeq pov-ir nae naef jawr mir-anr, tsawrjawr mir-anr naef lawq tiqpov taqlar-aer teu aqjeq mirnae aernar, pirma naef tor tor-a. Aqjeq mirnae mawr-awq, lawrkhanq mr taq-euq, lawrkhanq teu ghaq nar naef taqlar, pu-anr taqur lar de, naef gar jawr jawr de, lawrkhanq mr-awq, lawrkhanq teu, lawrkhanq nuipaw lafmanr javle, lawrbanr nuipaw banrjanq javle laer, aqcawq pirma naef tor tor nar, lawrbanr zaqmiq banrjoe-or, lawrkhanq zaqmiq khanqdeuv aqlor laer, manqnyoq lar mir-aq taqtov, pyurshuir lar mir-aq taqtseq de. Manqnyoq lar nar taqnyir shawr, pyurshuir lar nar zaqmiq khof laer jav nga. Aqjeq mirnae nar, pyurshuir lar zaqmiq zaqyo of lar mir-aq, nawr yawqbaw taqjanr taqghae laer nar, lawrkhanq khanqtov, manqnyoq lar mir-aq taqtov, nmq naef lar mir tov, shav naef lar mir tov, nyawq bawr, yawsanr nyawq bawr sanqpaq lar mir tov de laer, lawrkhanq khoergar nae bawr nae khoergar nae tov-awr, maqmuiq maqja jeq nar, lawrkhanq lafkhoer maqmr lar nya. Teqtov-aer zanrsanrkhof nar, aqkaq ghanrsanrkhof-aq teqtov daef, teqtov daef, arhu lafnyaf pu tsov-aer jir, nymq-mr Yeqsur Kali geuf-eu Jarlif maqsiq nya, Miqyaer garkawv maqsiq nya nar, pu maqtsov nya lof-aer, dae maqdzanr nya lof-aer, arhu tsuif teu maqsiq nya, law teu maqsiq nya nar, pu maqtsov nya, dae maqdzanr nya, tov lof-a. Te, tsuif aer-euq tiq hmq-aq, nuijaeq noeqbanq maqlof-a. Aqpoeq aqbawr zir nae tiq ghaq sar tiq ghaq oekar-awr khoergu taef-a. Tanqpanq laer aer-eu teu maqawq-a. Aqdui-aq, yawqjeq nar, tsawrjeuq tanqpanq-anr tanr nae ghawq-ir, tanqpanq teughaq nae, zanrsanrkhof, zanrdawq khofdawq-aq, teugar mae. Jav-awr, aqcawq pirma jeq gawv lawq saer-awq, tanqpanq khoertav ngar maqdzeur, mawq oer khoertav ngar maqdzaeq laer tawrni, tov-aer, aqcawq bymawq naeqtsuif aqjox siqnya-awr tsawrhaq tanqpanq khoertav maqli, tanqpanq lafov dzer taef-a. Nymq-mr nawmaf yawdaef daef-eu Kalizaq Aqbyaqha-eu, lafkhoer meuq nar Aqbyaqha-eu, lafnyir dzer nawmaf muiqpuiv nya lof-aer, tanqpanq nar ghaqsar jir taef maqle dzaeq nya. Zanrsanrkhof nar, jirjir tanqpanq lar nae, tanqpanq zaqyar aqma nae ghawq-ir taef-a. Teu arkeuv jir aqyawfmaf tanqpanq toeq laer ir le laer, laqbuiq nar tanqpanq yaq laer ir le laer, aqduimaf nar, tanqpanq jeq jeq le nyawr, nyawr cir laf, laftanr boeq tanr boeq soe, boeq soe laer, laelar cir laer ghawq-ir ngaq lawr. Cirlar nae nae shawq ma, maqzeu. Aqjeq mirnae nar, nymq-mr ngar aernaeq ma. Maqzeu aqtanr ghawq-ir-aq de. Arnar, laelar cir nar, cirlar nae nae shawq ma, maqzeu tanr-ir. Laelmr bawr, bawr mawqpov, mawqpov ghoer mawqpov tov tanr, mawqpov sanr, mawqpov tir tanr ghawq-ir mae. Mawqpov tir, tirshar byov, byov ma janr, janr jeuq, jeuq ghoeq, jeuq jawr, aernar teugar Khartiq ardzer dovlar-aq, garkawv aqyawfmaf cae dzaq-a. Yawqghoe yawqjawr teu uicuiv nar taef-aer cae, uicuiv nar taef-aer, aqbawr jawrban teughaq uicuiv nar taef-aer khav-euq maqngeur nga. Aqbawr jawrban nae khav-euq nar, khavduir duiq nga. Khavduir duiq-eu nae, aqbawr jawrban-eu sanqpaq, jawrbar laer kurdav sanqpaq, jawrbar teu nar paqcawq yawq ghoer tiq ghaq dov-aq, arhu-aq, arnar, jawrban aqghawr jawrban teughaq khav ngae nar, teughaq tsaeqlaf taflar laer, cir minav-euq shaqpyaq taqlar-awq de, geuf minav darpur shaqlar-awq de, yawqjeq nav-euq kharbeuv saef-euq jeq, khar lavgha-euq jeq, aqbawr jawrban bae gha pyeuf-a. Aqbawr jawrban hawr ngae nar, aqyawf paqcawq yawq ghoer tiq ghaq dov-euq mirnae, arnar, uqsoe ngaq nae gui-euq maqzeu laer aer teu nar, aqbawr jawrban jeq mir maqur-aq, maqur-euq nar, aqjeq mirnae maqur-euq nar, or laer, aqghawr jawrban kur mir-aq, Maqir, aqbawr jawrban-aq, bae-aq maqanr, maqzeu anr hanq, shiqtser ler pandanr le, lanrbiq kanmr-aq shiqtser ler pankuq deuq le, lanrbiq hawr maqzeu teu nar maqur-aq, maqzeu teu-aq, cifdawq bawq ngae-awq maqanr, cawqdawq bawq ngae-awq maqdzoer, maqdzoer cifmaf maqgeu maqdzoer nar, maqzeu-aq, aqkaq pidi dawqleur teu taqdm-awq, dawqlir teu taqdm-awq, pidi mq bidm-aq, miqcmq khaqboer pyeuf-ir-awq, miqcmq khaqboer-eu lafghaq ghaq-awq, maqzeu-aq, de, lafghaq ghaq laer heulof aernaeq-aer nae, marmar-ir maqgeuv nar, arhu-aq, aqbawr jawrban khav nae-aq, aqkaq-euq miqtsoeq pidi teu maqdm peuq-eu nga, khaqlaq bisheu le laer aernaeq-eu nga. Maqzeu lafmaq ghaq, tanr lafbuiq tiqdeuq dov ngar lawr, lafmaq ghaq gar, teulof ghaq nae tov-aer jawr nga. Lanrbiq shiqtser laer pankuq deuq-awr, maqanr lanrbiq maqanr nar, lanrbiq-aq pawqlawf taqbaw de laer, pawqlawf taqbaw. Aernya-a khoermirnae lanrbiq-aq pawqlawf maqbaw-awr, aqjeq mirnae laer nar, awdov caernmr lafir hawq, lanrbiq kanrmr-anr pawqlawf maqbaw, lanrbiq kanrmr-aq cawqdanq daeqcawv le laer, aqyawfmaf of urler jawr-ar pawqlawf maqbaw-awr mirnae tiqgar cawv gar nae, cawqdanq bae daeqcawv yaf-awr nae of urler-a. Aer-awq, zanrsanrkhof, aqpoeq poer taqhuiq-aq, aqyawfmaf hawq aqghaq saeqsaeq-aer ghaqciq saeqsaeq-aer taqhuiq mae. Taqhuiq nga laer-aq pawqlawf maqbaw laer, aqbawr jawrban teu nav khav-euq nga. Aqjeq mirnae aqbawr jawrban khav-euq maqkhav-euq sharnoeq-awr, aqbawr jawrban khav nae maqaer jircoer-aq, tiq ghaq tiq paw siqnya, tiq ghaq tiq jeq siqnya, tiq ghaq taef-aer siqjir laer maqjawr, tiq kanr taef-aer taf maqlof, tiq ghaq taef-aer siqjir maqjav laer mae-a. Yawqha-euq pyawq siqnya, ja-euq tiqgar maqdur ler-eu teu nar, nawr nawr tiqpyawq siqnya, ngar ngar tiqpyawq siqnya, mawq-awr laer jawr ngar lawr, kur laer jawr ngar lawr, daqnoeq laer jawr, daqhar laer jawr lawr, dur-a. Aqjeq mirnae nar, aqbawr jawrban heulof-aer naeq nga jeq, tsanr gar hur cmq smq lor taflar-awq, jawrlav bif cmq smq lor taflar-awq, Povpov shaq nga. Dawqma kharjav mir uqtuq shaeq, mr bi dovlar laer, maqaer jircoer-a. Nar, aqbawr bawf kharjav mir mqdzaq dzan, arbif bi dovlar laer, tov shaq shaq-aer, dovlof janr nar laer, jawrlar beq teuq smq lof taqlar laer, tsanr gar ghoer teuq smq lof taqlar nga teunar maqkhav siq laer, tiqnan arlar lanr tav ghoe bawq shaeq nar luvlar mae. Tsawrmawq dawqdawq dawq-eu lof taf jeq. Arnar maqaer jircoer-a, maqja jircoer-a. Arnar dawqdawq tiqdawq tiq ja taef ma. Arnar, puqsar ur nmq ghoeqdeur taflar-awq. Arhu myavbir ghoeqdawq taflar nar, arhu myavbir mqpov ghawq nya. Puqsar ur nmq maqtaf byan nar, taeqtanq-anr nae pyavlar, taeqtanq-anr nae calar-euq nya. Maqaer jircoer-a. Arnar tanq-anr nae calar nae teugar nae laeq ir-awr, aqyawf-aq, teugar nae tiq ghaq tiqjeq muir, tiq ghaq tiqjeq muir laer, teugar bae, tov lof-aer shir byov-euq jeq-a. Arnar, maernmr taq yawmyaq maernmr lawr hawr ngaq, yawqghoeq jeuqjawr maernmr taq, yawqshanr jer, yawqghoeq jer, yawqbyaq jer, haeq laer jeuqjawr jer. Arnar, jeuqjawr-euq jawrban baw juiv juiv lmq, juiv taf, jav mae, jawrghoeq tsuif jir. Arnar, jeuqghoeq teu jir tov jav ngar. Teumirnae, tsuif-euq shaqbymr uqnan ngar gui-eu, heugar gui keuv-awr, heugar ja keuv nar, ngar ghaq ma laer, nawmaf mirkhanq zaq-anr uqduq tanq